कौनो सार दिखाता नहीं मुहाई सारी। का हो बिरादरी? आ गया हो, सबके हो घुस गया घर में घुस के। का इनका का कहता है, अंदर घुस के हुआ। हाँ, चले गए सब। जय राम दादा। जय राम भैया। चला यार, देखो ये का ही नहीं, टाइम न मिली हमका फिर। हाँ भाई, चला। लौंडवा कहाँ के तो है? आ लौंडवा। बुलाओ जल्दी ओका। तो दुल्हा साहब, तोहार बेटवा कहाँ घूमत रहा था। अरे भैया, करे कहाँ है? चले। अरे यार, आ दिया था यार। ये देखा हम बढ़िया लागी था। हाँ, चल, चल। बढ़िया लगा था हमका, बियाह न कैसा है, ओका लौंडिया करे, चल। चला दाई। हाँ, चला। तैयार है सब क्यों ना? हाँ, तैयार है। हाँ, रेडी है। चलाओ। बढ़िया है ना? हाँ, बढ़िया। हक मारे है का? भाई, देखी था, पैंट वैंट तो बढ़िया है। जल्दी आओ, बहुत जल्दी महान। ए, देखा। का देत है? तो बैठा नहीं आके। क्या था, डाली लाए यहाँ, अब सवाल का सवाल करे? का रे, का? तू मिली आवे तो चला। सवाल तवाल बताओ यहाँ, यहाँ। उनका मारी सारी थपड़ा, थोड़ी मुठ मारी सारी यहाँ पे बैठ के। भाई, थपलानी पाए जाता। नहीं तो भाई, उन्हें का हुआ? वो पाई यहाँ। बैठे जल्दी। हाँ, घोड़ी की है। रस्तवा यही है ना हो? हाँ हो। कहीं कायदे बताया जाने लगे जो भाग चले बाहर का। रस्तवा यही है। और सही सही रास्ता बताया बुढ़ऊ। अरे यार, अरे बुढ़ऊ यार, ठीक से चलते हैं। भैया, बहिन गाठी में। आराम से भैया चला। रास्ता उस्ता पता है ना? हाँ, पता है। अरे यार, अगुआ तू बने यहाँ तो। अरे यार, सारे हमार बियाह होत है, लोग हाँ, भैया। हाँ। आराम से हर एक चीज। लुद्दा, लुद्दा। घर यही है? हाँ, यही है। तो देखा, देखा नहीं लगा। लड़का आवाज लगाओ भाई। उतरवा उतरी। आवाज लगाई, पहले आवाज लगाई, बताओ तो। अगुआ तो बने हा, गोहरा, तोहार चीन्ह परची है। अरे, चीन्ह परची का घर में घुस जाए का उनके हम? तो गोहरैया। क्या घंटा रे, पता नहीं था, लुबुल, लुबुल, लुबुल। ए, राम दे, तू तो राज ना, वो बियाह हुआ ना होई। क्यों है? अबे ए! ए! का भाई? यहाँ आवे। तू कब को देखे हाल यार? हाँ, पहले यहाँ आओ, बाद में देखी, चल। हाँ। ये बताओ। हाँ। तू घर में है इनका? घर में गया पालक दिए। जा चंबो लाग लाइता है। अपन हियाँ तू लाइन बतावे, तू हमार लाइन तू बतावे। ऐसी तैसी कंजर खाना। रुक जा, अच्छा दादी वो लाग लाइता है। ओ दादी। अरे तोले तिया दोनू तुलान है यार, तेऊ देखत नहीं ना ता हो हिया। तोसे करें क्या है, तुलान है बताओ ता। अरे यार, हम तो शादी करे ही आए हैं, तो ये बर्बाद है, देखा था ना? तो थाले हमले थथुलाली त थाले दोलू है दोनों। ससुराल नहीं बनी था, पहले से ससुराल आया का है। अच्छा, वो थोतवा दा था, बुलावे देवत नहीं देवत था। अरे यार ताता। हाँ। ऐसी ससुरी भैंसिन के ऊपर थाले बलदा तले ला दे हो। ससुराल के तोहरे भैया यही रवाज है का? देखा दाई पहले। उल्टा लाग जमाना। देखा नहीं लौंडिया ते बजाए बुढ़िया ते थाई दिए हम ता। बुढ़िया का भैया चला था। अरे यार, तनी हमारे मामला से तू जाए देता यार, तू अपने पता नहीं था, तू अपने तो दुआ लेता पहले था, वो ताल दादा देते देना तालो दादा, तू नितवा आगे आगे। अब का करी यार? तू नहीं यार, तू जहाँ जाता सब मामला दलवा। हम का पहले का यार, ये मार ये पिटाई हो गया है। अरे यार, देखता ये थाल भैंसिन के ऊपर था, बलधा चला था, इतना पता ला, तनो तभी लौंडिया बता, बुढ़िया। चला भाई, कहा था, चला पहले काम करा, चला। देखुवारी के यहाँ साहब भैंस देखा था, बलधा देखा था। यार, यही तना अगुआ तू बने हा। अरे तलवा यार, तू देख, हमने चलो, तू देखा हट था, जाना तो समझा। आओ। हमका कहाँ घुसे दे, हाँ। ए दादी! हाँ भैया। दादी, पता नहीं तीन ठे बकचोदवा आए हैं बाहर। कहाँ के बकचोदवा आए हैं भैया? पता नहीं, हमका मारत रहे। हाँ? मारत रहे हमका। मारत रहे? पता नहीं दादी काहे बरे मारत रहे, चला कहा था बुला लाओ। अच्छा। हाँ, चल। चलो बाहर आए बाबू वहाँ पे। हाँ, चला। चला देखे कि अरे यार, तात या ये फूल तीनों लीता बकचोदवा अपन। आए हैं। अरे, बोले नहीं, सब गड़बड़ाए गया है। तीनों अरे, ये रिश्तेदार है भैया, इनका कहाँ तू बकचोद बनाए देवत हा। हम सोचे बकचोद है। अरे, भागा भैया। नमस्ते। नमस्ते भैया, नमस्ते। प्रणाम दादी। प्रणाम भैया। ये क्या है? अबे, तुसे कहे तू बोले सारे हियाँ पे। अरे यार, बिना बोले ना बोला बस। अरे बोलिया तो तुला शायद सब खराब होइ गए भाई सारे। मामला हाँ, खंडित हो जाए। बोले के चाहे भाई, अब आजकल के जमाने वही है। रुका, कुर्सी ले आई ना। भले यहाँ नहीं आले, दादी, कुर्सी ले आई। बाप के आगे जाऊँ ना, जवाब का सवाल करा था। हाँ भाई, अब क्या जमाना था, काहे न करी है जवाब का सवाल? चुपचाप मुंह बंद कर रहा, ठीक है? जवाब का सवाल न करी है। लावा कुर्सी उर्सी बैठावा इनका। हाँ भैया, लाई तहा कुर्सी उर्सी। अगुआ है, कुछ ख्याल करे पड़े। हाँ, हाँ, अगुआ है भाई। अरे उठा ला भैया। दादी, दादी, वह आवत है। आवे दिया। आ भैया। आ भैया। आ भैया, अरे बैठा। बैठ जा। बैठा भैया, अरे बैठा। बैठा। अरे बैठा भैया। बैठा भैया। अरे राम राम। यार, एमे तबला थे दा यार। अरे थिया नहीं ना, नहीं है। का मतलब है? तू का बैठे का थिया करे कहाँ यहाँ आवे के? मतलब है। अरे थिया के का करे कहाँ तू का? सही में। बैठ। थिया पे। का करे का? हाँ, उठा भैया। अरे उठा अभी भैया। नहीं इनके बैठे के पता नहीं कस के बनाई है। अले हम तो एक बोझ ना तमने माल दे दा पर मुंह मल बत। अरे काहे का? काहे का मार दे है भाई? भैया। हाँ? ये बेइज्जती करे है, बियाह साइन ये होत है। ये अरे, आया तो भाई देखुवारी करे के तू लड़ाई करे। ना है तो भाई सुने करे, यहाँ है लड़ाई करे ये। अच्छा, तो का कर दे? रजूल तो नहीं। ठीक, ठीक, बैठा। गाड़ी के रजूल तो नहीं। लौंडा ते आए। हैं? अरे, तू बैठ यार। ठीक है। और भैया, हाल चाल ठीक ही है? सब ठीक है। वो बिलाल दातिया, बिलाल दातिया, वो देता बिलाल। ए बाबा, हाँ, बिलाल दातिया। बिलाल। अरे, का करे कहा बिलारी का तुमका भैया? अरे, तू बैठा चुपाई मार के, बिलारी का करे? अरे तू साले कुकुर बिलार यहाँ देखे आया है का? लागत है दूध चाट के जात रही है। हाँ। ऐसे कैसे मुंह बंद बंद कर, ब्रेक लगा नहीं उतारब जूता। ए भैया, ए, ए। कह दिया। हैंडल नहीं तो ब्रेक कहाँ से लागे? अरे बस ऐसे लगा लिए। बात चलता है, पैर साले चिपका लिए। एक छापा सारे हम होना सारे ऐसे जो पकड़ मारो सारे नहीं तो हम। अच्छा, ए ना भाई। बोल, ना बोल। अब इनके तनिक बेर के बाद इनका टेप चपका दिया, तनिक बेर बोले ना। मार टेप चपका दिया इनके मुहे मा। ओका तू बतिया लिया। तो कहा कि सब ठीक ठाक है? हाँ, हाँ, जा, जा, ठीक। पानी वानी लाओ। हाँ भैया, जा तो पानी पत्ता के ले आओ जाए। और हाल चाल? सब बढ़िया है। लड़के बच्चे सब ठीक है? सब ठीक है, बढ़िया। हाँ। तो खेती बारी के काम? हाँ, गेहूं वहूं सींच गा है, अब खाद वाद डाले का है। तू तो उनते खेत ततावे जाता है। तू बप्पा की चोट दे, तू तो चुप्पे चुप्पे नहीं रहा। इनके बिना बोले रहा, इसलिए नहीं होते काम बने ना दी है। हम तो तनी के वही लड़का देखे आवा है। अच्छा, अच्छा। अरे यार बप्पा, बतोदे तू आ ललता देथा है, आ जाते ललती देथा है, आ जाते। अरे, अरे यार। काहे हो सजाद भाई, काहे गिराए दिया तुम्हारा ना भाई? दाना थोड़े। तू सारे यहाँ एकदम चूतिया सारे हियाँ आवा, ऐसा उल्टा सीधा करत है। शादी बियाह का हो पाए? हाँ, पानी वानी पिया दिया पहले। अले यार, तने यार, तू खैर गुद गैल आदमी हो यार, इतनी बिस्कुट तो थवा देते हैं यार, खाली पानी पियावे बात करत है यार। देख ली। अरे, का यार, देख ली। पक्का ये ब्याह का खंड खंड कइ दे, बताई था तोका। पता ना बोला। अरे, ठीक है भैया, पानी वानी सब मिले, बैठा उठा तो तनी के। का तोहार ज्यादा जुबान चला। नहीं, बैठा, पानी वानी मिले भाई। पानी ला भैया, तनी पानी वानी दिया भाई। जाई। अले यार, देख वही तो ये पहले तो ये अगुआ बने आए तो हुआ कहाँ तले दाबत बताओ। हगासे हंसा के बैठ गया है। चपा चपा कहे जाता है सार, रोके रोके हन कि बोला नहीं है। वही नहीं, चप्पा चप्पा चार रखा चल रहे। ए रे बप्पा, वो बदलिया दात या ले, देख, देख। ओहो। अरे, गिराए दिया तो है, ये तो भैया देखो, देखुवारी करे आए, गिराए दिया तो है लड़कवा का। परेशान के हैं यहाँ। अच्छा, बैठ रही है। तला थाने थाने ना तू तब टूटी ले, दे, दे, दे। अरे, हाँ। क्या कर रहा है? अरे, बस करा भाई, बहुत ना मारा भाई। ए, दांत एतना, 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 एतना करा था हमें। तुहन या कहा है कि बियाह करवा दिया, हम नहीं सारे का लाइत ना सारे देखावा तो। नहीं, ठीक है, बियाहे लायक होइगा, बियाह इनका कराउब जरूरी है भाई। इनके साथ तो मार सारे बोले, जान लिया भाई। नहीं, ठीक है, बियाहे लायक जूता से हाँ, मार भाई। काट लिया। टाइम बर्बाद न कर, अच्छा। ऐसा है हाँ। कि हम जौन है, हाँ। पर लड़की वड़की देख ली। हाँ, लड़की को देख लीजिए। तो लड़किया के दिखाई दिया। अच्छा। हाँ। अच्छा। और दुइनो मिला देख सुन लीन जाए। ठीक है, और ठीक है, लड़किया हम बलाइत है। हाँ, दिन तिथ धै लीन जा। अच्छा, अच्छा। बलाइत। का सोच हंसत हा? अरे हंसइ दिया, आजकल के जमाने वही है भैया। चला ठीक। लड़किया देख के हंसा ठीक है, हाँ, ये हंस डावत है। अरे कौनो, ए भैया, बात नहीं ना। ललतिया देथे दा, मोबाइल नंबर वो मंगवा दे। या हम लिए अब कि तू ले हम मोबाइल नंबर।